Chita kuntanka, imata pasarka? Punguypi shuk allku puñusha siriura. Puñusha siriupi misi risha niura anzilungawan. Risha niushkay, pay pasaushkaypi, allku ñawpakpi aytashkay, chaki kipirira. Kipirisha mas puñunga kallarira. Mas puñukpi ishkurisha nikpis mas aysara. Chaypi allku llikcharira. Llikcharisha, rikukpi, kuti puñuchun nisha sakira. Chaymanta, pay riushkaypi, anzuelo kiru urmara. Urmasha pay kunga watariaushkamanta aysara. Aysakpi, allkuta aysasha rira. Yaku tunigama. Tunigama aysasha rikpi, ña allku llikcharingaraura. Chay shuk kaspiwan urkitasha sakira, pay puñuchun nisha. Urkitasha. Imata urki? Ya. Urkitasha. Chay sakisha, ukucha puñushkay paktara llikchachingawan. Llikchachisha, kayara. Ña, kayasha, apara. Apara, chasna rasha, payta, paywan anzilusha niura. Ña. Chay shuk atun bagri yaku ukuy amulira ukuchata. O, chay pay llukshira. Pay llukshisha, kuti llukshira. Chaymanta, ukuchata kuti watasha shitara. Chay ukucha yaku ukuy risha, payta mikusha niw pescadokunata makara. Makasha kishpira. Kishpisha, pay kuti llukshira anziluta katinakusha risha. Ya. Llukshikpi washalla katinakura chay atun bagri. Chay misi aushka mayambi mashtira. Chay bagri chupawan makara. Chaymanta, chaymanta kallpaw pay puñuchisha sakishka allkuy paktara. Ña chay allkuy pakta, chaymanda, chaymanda paktak, kuti anzilunga kallarira. Anzilunga kallarik, michi allkuy kuti tuparira. Tuparik, allku yaku mayanpi siriushkay ukucha llukshimusha chaki watara anzilu anguwan. Chaymanda, pay aysawni nisha pinsarira misi. Chay aysara. Aysakpi, allku kishpisha nisha tawlakunay apirira. Chay aysasha mashtikpi, chay ukucha ña mayanpi aushkay payta shuk kaspita kugrira, waktachun nisha. Chay pay waktakpika mana pescado chara. Pay pescadota aysawni nikpika allkumara. Allku akpi pay ñawi llukshipi mancharira. Umay waktashkara. Umay waktashkaypi kay mas mancharisha ambisha nisha mana ushara. Chi washa, ukucha kishpichira misita. Pay imashata paywan pukllara, chasnallata pukllara. Awama, awama, allku kañupi kishpichisha, kishpichisha pukllara. Chigama yarini. Kishpichina como salvar. Da. Y kamba llaktay kayshina shuk hatun kirusapa yaku aycha, kayshina tiyan kamba llaktay o mana? Mana tiyan. Mana tiyan. Mana. Montalvo tiyanmi? Tiyan, tiyan, y mana chasnaya kirusapa mana. Kirusapa. Kuskalla bagri. Vale.